ओ मारा भाई, रोजड़ा कई करेगा ओ? पूरो खेत दामी दियो उणाने दौड़ी दौड़ी ने। हाल तो खेत पायो कोनी। नी तो कई पगड़ा ही पगड़ा, उगड़े देगा ही, खेती करवा दे, नी करवा दे माय। देखो पामणा, माके तो रोजड़ा घणा है, कई खेती करेगा ओ? कोरा खेता में पाटिया दे रहा है, वईला मी। तो माय तो दान पाणी लेवा री कर रेवा दे। अरे आखी आखी रात यां पटाका छोड़ना पड़े, यां हूणो पड़े, जई जई ने फसला माय करे जावे। का लाड़ी कई हो, पगे कांटो आंटो भांग्यो कई? भाई कई थी ने खेत हाँको ने वावो नी। ओ कांटो नी भांग्यो काकसा, पीरियो ईरो उणकी वाट नारी। अरे सणा लीने ईरो, सणा का साड़ा काढ़ता है खेत में। रायड़ो वावा नी हऊ वेगा, ई सब रायड़ा खेत है। घणो हारो रायड़ो वे अणा खेता में। ने दो पाणी, तीन पाणी में तो रायड़ो शो पाके, ने 5 कुंटल हीरो खड़े। अरे, आखो दन ने राते रायड़ा में तो रोजड़ा पड़्या रे। रायड़ा की तो थाकी बात हांसी, हऊ वेगा यां, पर रायड़ो कोई नी वई रो एरे मेरे। मूं वई लूंगा तो ई सब रोजड़ा मारे खेत में पड़्या रेगा, आखो दन ने आखी रात। काले शुक्र घणो थुरू जई रो, वात कई है, कई पाणी आणी आवे कई? अरे, पाणी की तू मालम तो माय की दे। अरे, मी गऊं सणा वईला, माके वना पाया उगी जागा। अरे, पाणी तो नी आई रो काकसा, अबा लाइटा हऊ आई री है, तो ट्रैक्टर आई रो है खेत हेरवा, तो अबा सणा फूकी दूं, ने खेत हेरे ने पाणी मेलूं। अरे, बाद में कई की डीपिया बरी जा ने, वायर टूटी जा ने, लाइटा सही नी आवे, वाल्टेज साल्टेज। तो अबार उतावर में कर लूं मूं, मेहनत तो मारा पी जा खेत टेम पे। अरे, एलके सुनाव को साल है, एक महीनो और सुनाव को ने लाइटा हऊ आगा हाल तो। आराम थी पई लीजो, एलके नी रेगा समस्या। अरे, खाद ने लाइट की समस्या ही नी पड़ेगा एलके। एलके फुल फाड़ व्यवस्था है, मत घबरा, वई ली रे। तो काओ काकसा सुनाव को साल है, तो रायड़ो वई लूं मूं, रोजड़ा ही नी पड़ेगा जब तो खेता में। अणा मालम है कि बोट पड़ेगा, एलके खेत में फसला में नी पड़ा आपी। ए लाड़ी, रोजड़ा होजड़ा को तो सुनाव में कई फरक पड़े रे। आपणी रखवारी तो आपाए करनी पड़ेगा, आपणी रखवारी को करियो कई? सुनाव वारा सुनाव का बोट पकागा। आपाए आपणी फसला पकानी, नगे राकणी है। अरे, एक तो देसी गाया ने रोजड़ा घणा परेशान करे, कई करो, आखो साल योज रोणो ने योज करनो है। तार लगाई दो तो तार ही तोड़ दे ने कूदी जाए तो कई नी वे। अरे फसल हुए तो रोजड़ा परेशान करे, देसी गाया परेशान करे। और री की कसे तो गड़ा पड़ी जा ने, बे टेम में मावटा वी जा ने, भाव ही नी आवे ने। सालतो रे यो तो, कई करो अबे। कोई सुनाव उनाव थी ज्यादा फरक पड़नो कोनी है। हाँ, या बात तो सही की रे काकसा। पर अबे रोजड़ा की वजह थी आपी जो फसला आपणे खेता में बढ़िया वे, वई नी सका। अबे सणा वई रा है, सणा में कई है कि नगे आई जा दूर थी के रोजड़ो है के कोनी। अबे रायड़ो वईला, तो विसे जई ने बेई रोजड़ा। कई रायड़ो पकावा आपी? रायड़ो काटवारी को रेवा दे। हाँ, रायड़ा ने गऊं तो वावा को काम ही कोनी है। वाया के खेत हुन्नो नी छूटे। अरे भले चार पांच खेत वारा मली, रखवारी कर ला वारी वारी थी, वो हऊ है। अरे, शाता थी रोटी नी खावा देगा ये रोजड़ा। अभी हऊ फसल तो वईला तो। अरे मंजो सणा वईला, जसा रेगा वैसा। जो वोट मांगवा है वणाए को के रोजड़ा थी घणा परेशान है मी। जो रोजड़ा थी माए निजात मलागा वणे वोट दांगा मी। रोजड़ा थी मी दन रात नुआ खेत पे बैठा रा कई। माको मन करे घरे वहां हूँ पंखा में हुआ, यां मसड़ा खायो माए गुड़े। ने रोजड़ा माकी फसला खाई रे। देसी गाया के बोले कम से कम गौशाला खोले हर गांव में, दो पांच गांव में, तो कम से कम माकी फसला नष्ट तो नी वे। अरे, एलके वोट मांगवा आवे तो कऊंगा मूं उणाए के असी वसी कई व्यवस्था नी करनी। मारे तो खेती में फसला हुएगा तो सब व्यवस्था मी कर लांगा माकी। कई इंसान मारे तो कई, मारे तो रोजड़ा की व्यवस्था कर दो सही साट, कि मारे खेता में नी वरे ही, ने देसी गाया, ये गौशाला कर दो, दो पांच गांव पे एक। तो देसी गाया सुखी वई जा, ने मी रोजड़ा थी सुखी वई जावा। समस्या तो कायदा की है। दर्शकों, वीडियो लाइक ने सब्सक्राइब करजो, ने कमेंट करजो।